Tini yo khe chung Tausih Hamoi hing ye nrao sikhna, ordek brouh le si ya kho phong khna. Hing khe tini yo Sonibar sal, tini yo ro keha program nrao nuh nai, ar mi sir song bai malai ye kauma malai nai, kauma pho salai nai, ar bo tini yo sir nrao ro program khemo buktui zaga, abo no sisa clear khe chini nai tongnai takhu rao no sa khna ri di. Bo zaga khe Tausih Hamoi ni yaphaoh no ha, mui yaphaoh. Ro khe parking place hing hemo zaga, Kambari Ktorma. Akhe akhe pho hemo Kambari Ktorma, bo Kambari Ktorma zaga wo no ha bo. Tuikhakma para pchu. Hing khe ro tini program khemo le kman bo ye khe mi kla. Bo khe Kalajari utsob, takle bai khe bosi kholpheh sni kaha, mane 27tomo festival ha, abo se sorkari babe onek ojang korbuh wo khe tui mi abo Kalajari khe bubro festival tongmo khe korbuh. Abo no onek lekha lekhi rao kpa poro ong ye semai mching yo, taklai mane dui bar, bo 27 bosor ma mching yo, 2 bosor le boro zaga no ong ha, khe phi ha. Hing khe taoh wo je nrao bo khe khe bosi bosi de khe thangnai ha bo, na? Bosi bosi se, bosa pai khe paimo de. Bosi bosi se bo le government ni culture calendar wo include mo se, chung Reang rao khe yang pho sorkar se khe nai ha bo le. Hing khe keha bo jang chung naisa nuh wo bo mui no borao no le brekhe brekhe develop khe ni hing ye rai tong phi khe sir nrao ni hoite. Bo to reserve forest kade. Ain no to onek kisu bada tong ou, bo no chung blung hao ya khe pho mai ya, kma pho mai ya. Khe buktui rule bai, buktui ain no tui khe buktui no follow khe khe buktui officer bai salai khe buktui office wo thanng khe ma tong nai. Joto no bo no chung mane tourist spot khe mai joto no khabah chalai, khabah chalai ou. Are pho bo kotogu le ain no bada tong mi. Chung taoh wo hothat khe bo khe mai ya, are pho asa khe ou besi din bole balik nai ya, boro ma tang ma develop man bo. Hing khe sir, tini yo bo program khemo le na sorkar hoite de, naki nrao bektigoto de? Sorkar theke se bole, sorkar theke se khe ou, mami khe chung khe ro 2019 yo chung ro personal, mane chung sasa ni khorcha bai khe khor ma tang khe sa phaimo bo ye, chung no khe brang sorkar sisa nangkhrehma. Mami khe brouh rao kma rao sa se tuikhlai tuisa abo din ma rao na. Abo din ma nangkhrehma hing ye, chung no khe help sai ong are kau na, hing khe local ba. Sir, hing khe tai chini madam doli pho sa ou, keha chini Bru rao le zaga ko lekha kroima sroh se, patta zaga rao, patta kagos rao khe nai hingmo le brekhe brekhe khe nai abo din ma rao no sisa clear khe sa nai. Naiga de bo ta ro tola para Tuikhrakma. 300 bosor ni por ha ska de. 300-400 ska ni ha. Taoh thoh ha, keha pho patta mai ya khou. Khe abo no chung DM thanngnai, H rebel sir ro visit khe pai phuh wo, sari ha, khe apply rao ma rao khelai pai ha. Taoh wo chung asing jora le khna ha, SDM office wo, ajang district pho phai ye, suhphai ha motamuti ro 100 poribar ma, ro patta mai nai ha. Bo ma tang ou. Ang khe abo mkhrouh tha khe, bo mkhrouh tha khe, chung joto salaimo, jang nang to kri ma rao pho abo no ta khe di. Ojang phikhlai pho ta khe sto, je bo mkhrouh tha ni na ki, je bo mtao khe sa. Abo no khe chung jang bai jang bai, ajang Gonda phung thu, jang chini Mopur phung thu, thalai, ojang ta Mizoram ni phainai takhu rao pho tongphai phi yo joto rao, je pho chini Bru si thung ye pho, bo no keha batang khe de khelai mai ni abo de chunglai mi na. Community patta de khelai mai ni hing ye. Hing khe sir, lai thanngnai yo chung hna ou, ro Tausih Hamoi yo keha part bano nai kma hing nai hingmo le bo le boi de kau phi de. Joto se abo no khe nai hingmo le joto no interest le ong ou. Ang pho bo le brouh ni public ni mkhu ni kau se, sorkari official le akhe le khe mai ya. Mami khe bo le keha reserve forest tongmi. Ain no proyog khe hing khe datui se ma hagra ya ro. Abo ain proyog khe ya bo se chung huh pho cha tongmai khou, ta ong jora wo kma ong, bo le chini public ni kau se, sorkari ni kau ya khou. Sir, khakchang ha, hing khe nini snimung sa se. Aini mung khe Tosiram Reang. Para khe? Paharpur ni. Khakchang ha, har bo ye next wo malai phi na, uchih ha.